Avatu te motou taulaga fakafetai. E tusa ei mo mea lei, mo mea silisili kolā ko oti ne fai ne koe mo matou. Tenei ko mafai ne matou o ulufale mai i lalo ifo o tou malumalu tenei, o avatu ki ou mua te motou taulaga fakafetai e se taitai o lava. Fakafetai matou mo mea katoa ne fai ne koe, se galo ei tou fesoasoani mo tou mafuta mai e auala i tou Agaga. Ia ko foki tau meaalofa silisili telā ne auala mai i tau tama ko Iesu. Te mea ke maua faeloa ne matou a te tokagamalie, e maise ko tau fakaolataga, a te Aliki. Akai matou ke penā tumau tou kau fakatasi mai i tou Agaga Tapu. Takitaki ne koe a loto, mafaufau o matou. Te mea ke mafai ne matou o olo atu i te tapu mo te malu o koe, auala i te tapuakiga fakapitoa tenei, i te agaga tonu mo te fakamaoni. E penā faeloa vikia, tavae ne matou koe ke oko atu i te se gata mai. Tou igoa Iesu tenei ko talo atu ei. Amene. E vikia ne tatou tena alofa, te pese ko fakatoka mai ne te vasega talavou, vikiga tavaega o te Atua. Te faitauga te Muna Tapu a te Atua, fakamolemole onoono ki lua Tusi Tapu mai te Feagaiga Fou, te tusi a te apositolo ko Paulo ki tena tama agaga ko Timoteo. 1 Timoteo, te mataupu e 4, te itulaupepa e 199. 1 Timoteo, mataupu e 4, itulaupepa e 199. A te faitau fakatasi tatou mai te faitau e 11, kae gata mai te faitau e 16. 1 Timoteo, mataupu e 4, faitau fakatasi mai te 11 ki te 16. Kafai ko maua, fakamolemole te faitau. Fakafetai. Ko gata i konei a te faitauga a te Muna Tapu o te Atua. Talo tatou ki tena Agaga te mea ke fakamaina mai nei a uiga. Muna tumau atu ki a ia te vikiga, ke oko atu te se gata mai. Ia mo te taimi tenei, ka fakalogologo tatou ki te tala o te vasega talavou, fakatasi ne tatou te tala tenei, te lotu fakapitoa, katoaga te 30 tausaga te vasega tenei talavou, loto i te Ekalesia. Tala ko William Long, talavou, tala o te vasega. Fakafetai te avanoaga, taimi tenei ka faitau atu ne au te tala fakasolopito o te vasega te talavou. Talavou i loto i te Ekalesia, tenei e fakaigoa ko te Kau Talavou a te Ekalesia Kelisiano Tuvalu, io me ko te Tuvalu Christian Church Youth Fellowship. Te fakavaega mo te vasega tenei ne kamata i taimi te nofoakiga te faifeau ko Reverend Laumua Kofe, tausaga e 1996. Mai te 1996 ke oko mai ki taimi tenei, ko tusa nei mo te 12 o latou ne kalagagina ke fai mo takitaki o te vasega tenei. Kae i te fakasologa tenei, Lutelu Kaialake, Pitini Fauvaka, Tauliani Monise, Elisala Monu, Eliapo Penaia, ko Mika Peni, Paitilimoe Vaelei, Kanae Sepania, Simeona Peni, Talaka Vaiwai, Jack Iopu, mo Talafou Penaia. Konā latou ne takitaki mai te kamataga o te fakatuga o te vasega tenei ke oko mai ki taimi tenei. E aofia i ei ko komiti masani o te vasega, telā ko te tokolua takitaki, failautusi, teutupe, mo komiti e tokofa, kolā e fakasoasoani ki te fakatelega o te vasega tenei. Saelega o te vasega tenei mai te kamataga, ne kamata loa i taimi ne tapuaki ei tatou i te fale tapu tenā i Massey Presbyterian Church i Don Buck. Tenā taimi ne kamata mai ei konā. Kamata foki loa i konā fakatasiga talavou, taimi o tapuakiga, i pese lotu, mafutaga talavou, i Aso Tolu katoa, e tusa mo manakoga o te vasega. Mai tafa i ei konā, e seai se koga e mafai ei o fai a nisi mafutaga pelā mo akoga pese mo nisi salasalaga sene kolā e mafai o fai ne te vasega. Telā ne mafai o fakatasiga konā i te fale o tino matua o te Ekalesia, penei mo te tamana i a Tapakea mo Makelita, telā fale. Penā foki te fale o te fatofi ko Loseta i taimi konā. Penā foki te tiakono toeaina Fafouina Iopu, mafai o fakaaogagina tena kalasi i taimi konā mo faiga fakamoemoega lasi o te vasega tenei i te kamataga ke oko ki taimi ko tu i ei te hola o te Ekalesia. Mai tua atu nā i te faitega o te falesa tenei, ne mavae mai ei talavou mai te aoga pese. Ko te fakamoemoega ne fakaaoga te aoga pese, kae maise ke mafai o kau fakatasi te talavou foki ki loto i te aoga pese. Ke oko mai ki taimi tenei, e fakaaogagina loa avanoaga konā, e mafai foki loa ne te talavou o fai olotou pese i olotou tapuakiga masani. Kae te lasiga konei ko kau ki loto i te aufaipese lasi. Te fakamoemoega o te vasega tenei, ke ati ake i te olaga fakateagaga, pelā foki te feitu fakatefoitino, mai polokalame ne fakatoka fakapito mo te vasega tenei. Tenei e fesoasoani ki olaga tupu ake fakatalavou, e aofia i mea konei: sukesukega Tusi Tapu, akoakoga o pese, fakatasiga i camp mo retreat, mafutaga talo, tafaoga i tua, galuega fesoasoani mo salasalaga tupe. Te vasega tenei e aofia i ei tamataene mo tamafine o te Ekalesia, kae ka se fakatapulagina te lagona o te tino e fia kau ki te vasega tenei, telā ko te kau talavou. Ne mafai foki o maua avanoaga e uke i tausaga konei ko uke, konei ko olo, ne mafai te talavou o malaga, o malaga tafao ki lalo i fenua mai, fakai mai tua o Aukilani. Telā i te nofoga a Loseta Alefaio ne mafai matou o malaga atu salasala sene ki lalo i Porirua i Wellington, fakatasiga ki nisi o Ekalesia konā i lalo i Hastings i te tausaga e 2015. E isi foki ne sui ne kau fakatasi ki fonotaga i Brisbane, i Alexandra Park, koi nofo pea ia te tofi i tausaga konā, Tomasi Iopu. Ia, ke oko mai ki te vaitau nei, e isi ne polokalame o te ola lei konei e fakatele i loto i te vasega i vaiaso takitasi, fakatasi mo camp mo nisi polokalame mai tua kolā e fakatupegina ne te ola lei. Mai tafa loa o polokalame masani kolā e fai ne matou i Aso Lima takitasi. Ia, te aso anafi, telā ko te po 11 o Mati, ne mafai fakamanatu ne matou a te katoaga o 30 tausaga i lalo i Walvis Bay i North Shore. Penei foki mo te tapuakiga i te aso tenei. Mai te aso anafi ne filigina i ei kaupule fou o te vasega, telā ne filifiligina i ei a te matua ko Patricia Te Liu Vaoese mo takitaki fou o te vasega i te tausaga tenei. Fakafetai ki malu faifeau kolā ne galue o ati ake te vasega tenei i tausaga e uke ko teka. Ke oko mai loa ki te faifeau ko Tomasi Iopu mo te matua ia Mel Iopu. Penei foki te faletua ia Naomi Elisala mo te kau fakatasi i luga i te mafutaga talavou. Fakafetai ki matua mo te tuku mai loa fanau ke mafuta fakatasi matou i loto i te vasega a te kau talavou. Kae mo fanau e seki kau mai, e manakogina kae matala faeloa te avanoaga ke kau fakatasi mai koulua i te vasega tenei mo te lei mo te manuia o te Ekalesia tenei i aso mai mua. Fakafetai lasi. Moli te fakafetai atu i te paia mo te hala o te vasega talavou, ko 30 tausaga te matua te vasega tenei, a la ko matua. Manatua faeloa aso kamata i ei, e se tokouke, e toko momo fua a matou i taimi konā, kae lavea atu nei ko e vauvau loa te ola te vasega tenei. E kesekese foki a ulaina mo aso vaitau o latou, mea e fai ne latou. Kae moli te fakafetai, fakamalo i luga i talavou te fakamaumau mai. Manatua faeloa ne au a te muna faifeau te kotasi te talavou. Ko te tino telā koi malosi o fai te galuega, kafai la koe e malosi mai loto i te talavou, se vau ia te matua o koe, e malosi koe ka fai ne koe fakatasi mai vasega. Ia, fiafia lasi faeloa te vasega tenei, ma ke fakatasi mai koe. A ko te tino matua loa i te vasega matou, kati ko nofo ki te 60 ona tausaga. Kati tenā loa te tino matua i te vasega matou. Me mo te talavou, kati la e se atu malie te faiga anafi. Se ko te fanau telā, kae se kai matua atu ne, i te fanau tenā. Kae mai konei te pate mafaufau, moli te fakafetai i te alofa mo te agalelei o te Atua, tena tausiga i luga i fanau a tatou, mai se ko te fesoasoani mai tona Agaga, takitaki faeloa tatou i te auala ka nako a ia ki ei, me te fakavae ki ei tulaga, mai se te mataku ki a Ia, i mea katoa e fai ne tatou i te taeao nei. Ia te Atua ki ka saga fano ki mua te vasega tenei, penā foki mo te kaupule fou, fakamalo atu mo te kaupule mua, mo te tulaga o galuega ko oti ne fakatino, e se maumau galuega nei e fai ne tatou ki te Aliki. Moli te fakafetai. Kae tenei, ka toe vikia ne tatou tona alofa ki te pese, fakatoka mai ki kino. Tena te Atua, kae tenei, au lalo tatou ki mua o te Atua mo tou talosaga, telā ko kalaga atu ki te ava ki laua kolā ne tofia mai loto i te vasega talavou, ka fakatoka ne laua a tou talosaga, atu i te taulaga fakafetai ne tatou, fakatoesega, penā foki mo nisi o manakoga tatou ki mua Tatou e fono talo. Te Atua, te motou Tamana fakatelagi. Iesu Keliso, te Fakaola o matou. Te Agaga Tapu, te motou fesoasoani i aso takitasi o te olaga. Matou e fakafetai atu me ko toe mafai o aulia manuia mai matou ki aso fakamanatu o motou talavou o te tausaga tenei, i te ola mo te malosi. Fakafetai mo tau puipuiga ki luga i motou ola i aso katoa. Fakafetai mo au mea alofa kesekese e ligi mai mo matou i taimi e akai atu ei matou ki ou manuia. Fakafetai mo taina, tuagane fakatalavou, tino e ola fakatasi matou i tau ekalesia. Fakafetai mo gatu mo taka e apulupulu ei matou i te moko mai o te aso. Meakai e kai ei matou, maua ne matou te ola fakafoitino. Fakafetai mo tau Tusi Tapu, tala mai nei a te tala o koe te Atua, tela ne alofa mai ki a matou. Ko tala o Iesu mo tena fakaolataga. Ko tala o tou alofa ki au fanau, kae maise ko akoakoga tafasili, kae talafeagai mo tou loto te motou Tamana. Kae a auala e saligina ne latou ki matou i te olaga nei. Fakafetai te Atua, e fakasilisili te motou fakafetai ki tau fuatasi ko Iesu, tela ne ta, ne kini, kae ne fakasataurogina ke mate, ke maua ei ne matou te ola e se gata mai, e se gata mai eiloa. Te Atua o te loto maulalo, te Tamana, koe te alofa tauanau. Ko fakapilipili atu matou o molimoli atu a te motou fakatoesega. Ko fakamaulalo atu matou ona ko uiga se lei o matou. Fakatoese matou mo te se fakalogo matou ki omotou matua, tupuna, takitaki, faiakoga. Kae maise ki a koe te motou Tamana. Fai ne matou mea kola e fiafia ki ei motou loto, e ui e se tau mo tou finagalo. E agasala matou i muna e faipatigina, e fakatupu i ei fakalavelave. E agasala matou i koga e olo sale i ei, e se tau nofo i ei. E agasala foki matou ona ko mea se lei e fakaputu i omotou loto, omotou mafaufau. Te Atua te motou Tamana, matou e fakamaulalo ona ko olaga se nofo lei i vasia o matou ki omotou taina, tuagane, matua, taugasoa. Se matea ne matou te mea lei ona ko lomitia motou olaga ne te fili mo ana taumafaiga masei. Te Tamana alofa, fakamaulalo atu matou ona ko te tulaga solomuli o matou i tiute tauave o matou i loto i kaiga, vasega, mo tau ekalesia. Fakavaivai matou i omotou olaga talo, me ko lasi te fakalagolago matou i omotou malosi mo te mafai. Te Agaga tenei, fakamaulalo atu matou, tou malu, tou tapu, ko te mautinoa me a koe ko te Atua o te alofa nau. Tela e sili atu a tou alofa i te motou vaivai. E alofagina ne koe motou tagata vaivai te Aliki. Fakamagalo mai ne koe matou ki te toto tapu o tau Tama pele ko Iesu Keliso. Tela ne maligi i luga i te satauro, a so se tagata e salamo kae talitonu ki te fakaolataga ne fakatoka ne koe. E tena te motou fakatoesega mo te agaga maulalo. Koe ke alofa kae talia mai. Ka tonu igoa foki loa e ala atu ei te motou fakatoesega. Our Father in heaven, we come before you to lift up the youth of this generation, placing their needs and desires into your loving hands. Lord, we ask you guide them through the pressures, temptations, and challenges they face in their daily lives. We pray for your wisdom to fill their minds and for your truth to anchor their hearts. Protect them from harmful influences, addictions, and anxieties of this world. Surround them with godly mentors who will guide them towards their purpose. We pray that their deepest desires align with your will. Help them to seek fulfillment in you rather than in fleeting worldly pursuits. Give them the strength to pursue their God-given dreams using their unique talents to make a positive impact. We pray that they feel valued, loved, and hopeful about their future. May they walk with courage, integrity, and joy, knowing that they are your masterpieces, created for a wonderful purpose. We say all these things in your mighty name, Jesus Christ. Amen. Fakafetai mo te talosaga se i anau tatou ma talosaga tatou i mua o te Atua. I te avanoaga tenei o malaga atu mo te aloalo i Failauga o te aso, alaala mai kolo ki luga nei fakamolemole. Ia, te vikia nei tatou te alofa o te Atua. Ia, fakafetai. Ia, tenei fakalogologo tatou ki fekau o te aso. Ka muamua atu te fanau tenei a Selesa Tafusi. Ka fai ko oti ko kau atu fanau i te malo. Ka puapu. Fakalogologo tatou. Talofa katoa koutou i te Aso Tapu tenei. Muamua siki te fakafetai ki te Tamana i te lagi me ko aulia mai tatou ki te 30 tausaga o te talavou. Fakafetai foki ki te Taipola mo te avanoaga ko maua nei au o folafola te muna o te Atua. Ko te lauga i te igoa o te Tamana, te Tama, mo te Agaga Tapu. Amene. Te tusi faitau e maua i a Famasino mataupu e 11, faitau e 35. Tuku te katoaga o te fuaiupu, kae ko aumai ne au ne laina o te fuaiupu mo fai te matua tatou. E fai penei: Oia ue, taku tama, se mafai ne au o toe fakafoki taku pati ne fai, io, taku tautoga. Today's scripture is taken from the book of Judges, chapter 11, verse 35. I'll be focusing my sermon on a few lines from the passage, which says, "Oh no, my daughter, I have made a vow to the Lord that I cannot break." The message is to have patience and obedience, for they bring peace to your spirit. Te fusi o te lauga: Usitai, fakalogo, e fakamalie loto. Tala i te tusi faitau a tatou, tamana ia Iefata ne fai tena tautoga e aunoa mo se mafaufau. Galo ma puli ia Iefata i a ia ne tauto ki te Aliki, tela e iloa, kae lavea ne ia mea i tou mafaufau mo mea e pele i tou loto. Tasi. Fakaeteete tatou o tauto ki so se mea e manako tatou ke maua, i te mea ma pau ei tatou mo Iefata. I te talitonu Iefata me isi se Aliki, kae se mautinoa tonu ne Iefata me mafai a ia o maua te manumalo, auā te taua ka feagai mo ia. Ne ala ei o tauto a Iefata i te Aliki. Lua. Usitai mo te loto malosi o te tama fafine a Iefata. Ne fakamolemole ia ia ke maua se avanoaga o ia mo ana taugasoa o mafuta i loto i se lua masina, auā ei te fakataunuga te tautoga tena tamana i te Aliki. Tolu. Mai te fakalogo o te tama fafine a Iefata. I te otiga ne fakataunu a tena manakoga, manuia, me i te tama fafine a Iefata e seki fano me alo ko tele, io me sola. Kae ne lavea ne tatou i te tala a te usitai mo te fakalogo o te tama fafine a Iefata ki tena tamana. In Psalms chapter 37, verse 5, it says, "Commit thy way unto the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass." Unlike her father, who acted recklessly and made a promise without considering the cost, Jephthah's daughter trusted the Lord and placed her life in his hands, knowing that he is sovereign over every circumstance. She was confident that God was already in control. Jephthah's daughter is remembered for the way she listened to her father with respect. She did not get angry or become fearful. Instead, she responded in a way that surprised us all. She took in her father's words and encouraged him to keep the promise he made with the Lord. She depicts an image of strength, unwavering faith, but most importantly, respect for her father. Jephthah's daughter is a powerful example of a spirit grounded in patience and obedience. Taina, tuagane, matua mo tamana. I te aso fakamanatu o maua te talavou, se tala e maina kae fakamotumotu loto. Ona e motusia te olaga fiafia i loto i kāiga o tatou, ma na fai e se fuafua, io me fakaeteete taua i tā tautoga fai i te olaga tenei. Talavou i te taso. Usitai kae fakalogo tatou ki tou tamana mo tou matua. Me fai mai te Faataoto, ava ki tou tamana mo tou matua. Me tenei te tulafono e isi sena taui. My brothers and sisters gathered here on this glorious day, remember to have patience and obedience, for they bring peace to your spirit. Fai mai te matua, oia ue, taku tama, se mafai ne au o toe fakafoki taku pati ne fai. Te fusi o te lauga, usitai, fakalogo, e fakamalie loto. Amene. Manuia te aso o te talavou. Talofa fakatopolo i te taeao o te Aso Tapu tenei. Koi tuai au fai taku lauga, muamua siki taku fakafetai ki te Atua, tena tausiga gali ki luga i a au, tenei ko mafai o aulia manuia mai ne au te aso fakamanatu o maua talavou. Fakafetai foki au ki takitaki talavou, te avanoaga gali tuku mai ne latou ke mafai au o fai mo sui tokotasi, folafola atu ei te muna a te Atua. Fakafetai lasi. Ko te lauga i te igoa mamalu o te Atua Tolutasi Tapu, te Atua te Tamana, te Tama, mo te Agaga Tapu. Amene. Te tusi e aumai ne au mo au taku matua i te taeao tenei, ko Luka i tena mataupu 15, faitau 25 ki te 32. Tuku te faitauga katoa, a ko filifiligina ne au tena fuaiupu e 29 ke fai mo matua. Fakamolemole ki te tino ke mo fai faitau mai ne ia. Ne tali atu a ia ki tena tamana, Kiloke, e uke a tausaga ne galue i au mo koe, kae seki soli fakatasi ne au sau fakatonuga. Ne a mea ne aumai ne koe maku, ne seki aumai ne koe se tama kouti mo fakafiafia i au mo oku taugasoa. Manatu autu, ko au i te ekalesia. Ko au i te ekalesia. Se tala ko masani tatou i ei, ko te tala i te tamana mo ana tamaliki tagata e tokolua. I te ukega o taimi ka faifaitau tatou, io me sautala tatou ki te tusi tenei, e masani faeloa fakamafa te kiloga o tatou ki te toe ki muli. Tela ne akai ki sona vaega mai tena tamana, kae ne fano mo ia fakamaumau ki mea se aoga o te olaga tenei. Kae mo te taimi tenei, ka fakamafuli a te kiloga o tatou ki te tala. Ka tuku mua ne tatou te toe ki muli, kae ka fakasaga atu mua tatou ki te toe ki mua. Se a te fekau taua ka maua ne tatou mai ei? Fai mai te matua, ne tali atu a ia ki tena tamana, Kiloke, e uke tausaga ne galue i au mo koe, kae seki soli fakatasi ne au sau fakatonuga. Ne a mea ne aumai ne koe maku, ne seki aumai ne koe se tama kouti mo fakafiafia i au mo oku taugasoa. Mea nei ko te tali o te tamaliki matua ne fai ki tona tamana i te taimi ne fai ei a te kaiga fiafia a tena tamana ki tena taina foliki ko foki mai. Mai luga i te tali a te toe ki mua tenei, e atagina i konei a te loto e se malie, te loto e tiga kae masaesae i te fanoanoa. Tela ne ala ei e malele aka a te fakafesiliga a te tamaliki matua ki luga i tena tamana. A te se malie o te loto a te toe ki mua e mafua mai i te mea ne fai ne tena tamana, i te tali leleiga ne tona tamana a tena taina foliki i te fokimaiga. Se tala e malamalama tatou i ei. Fai mai, i te toe ki muli ne akai ki tena vaega mai tena tamana, kae ne fano mo ia ki fenua mao fakamaumau i ei ana koloa. I te palelega o ana koloa, se a te mea ne tupu? Ao, ne oko ki a ia te salamo. Aua, ko seai ne ana meakai, ko seai foki se koga e nofo i ei, ko galo atu ona taugasoa, ko fakaalofa tena olaga. Mai loto i ona puapuaga konei, ne toe masaua ake ne ia te fale o tena tamana. Fai mai te tala, me ne foki eiloa te tamaliki foliki tenei ki tena tamana mo te loto salamo. Ana muna, toku tamana, ko se tau o taku au ko tau tama, kae ke taku au ko tau tavini. Fonu te loto o te tamana i te alofa i te taimi ne lavea mao ei ne ia tena tama ko foki mai. Ne seki sasale a ia fakafetaui ki tena tama, a ko ia ne tele fakafetaui ki tena tama. E se gata i tena tele, kae ne fai foki ne ia se kaiga lasi mo ia. A te ata e lavea ne tatou i konei, ko te alofa naunau o te tamana ki tena tama ko toe foki mai. Ko te alofa fakatamana e ui eiloa te agasala o taua fanau, kae tumau eiloa te alofa o te tamana, manafai e foki taua mo te loto salamo tonu. E tenei te alofa tela e se lavea, kae se iloa foki ne te tama matua tenei. Ko puli foki a ia tena taina, tela ne ola fakatasi aka laua i tausaga e uke. Talofa e te fanau. E se lavea ne ia te kano loto tonu o tena tamana. E nefu i te kiloga o te fanau o te meaalofa tafasili o te tamana, tela ko oti ne sefe fakalei ma ia. E se lavea foki ne ia te mae o tena tamana, ona ko tena alofa fakatamana ki a laua tokolua mo tena taina. Ko fakalaulau ne ia ana galuega lei ne fai, kae fakafesili foki ne ia a tena tamana. Ne a au mea ne aumai ne koe maku, ne seki aumai ne koe se tama kouti mo fakafiafia i au mo oku taugasoa. Mea nei ko te ata masani o te olaga tenei. A kita e kilo ifo loa ki a ia mo tona lei tokotasi. E masani foki tatou fakafesili ke maua se togi o tou galuega lei ne fai. I te fuaiupu e 31 e fai mai, ne tali atu a tena tamana penei: Taku tama, a taua e nofo tasi eiloa i te kaiga e tasi. Tela la, e a koe aku mea katoa. E a koe aku mea katoa. E tenei te meaalofa o te tamana tela ne seki lavea ne te toe ki mua. Ko te meaalofa tela ko leva ne sefe ne te tamana ma tena tama, tena fanau. Tela e tumau te fakalogo, kae usitai ki fakatonuga, kae tautua mo te fakamaoni. E a taua talavou i te aso fakamanatu tenei. Koi manako koe e fakafesili tou togi mai tou tamana? Io me koi manako koe e fakafesili ne koe te Atua, tela e tavini koe ki a ia? Te Ekalesia tapu o te Atua i te taeao tenei. Te Atua ko te Tamana o te Ekalesia. Ko ia foki ko te ulu o te Ekalesia. E se manakogina ke laulau ne taua ta galuega lei mo te Atua. Ke taua mo pau ia i mo te ata o te toe ki mua i loto i te tala tatou i te taeao tenei. Fai mai te manatu fakavae o te lauga: Ko i au i te Ekalesia. Te Ekalesia tapu o te Atua. E taua ke iloa ne taua ta tulaga i loto i te Ekalesia. A te ata ko oti ne lavea ne taua i te tala. E akoako mai ei tatou ke iloa ne tatou o ola tavini mo te fakamaoni ki te Atua, e aunoa mo te loto fakalotolotolua. Ke se galue foki tatou kae fakamoemoe ki se togi. Auā, i te tou Tamana tela i te koga e se lavea, e alofa mo te fakamaoni ki a koe mo au. E se mafai lele o tuku tiakina ne ia tatou, manafai e tumau tatou i te galue fakamaoni mo te loto fakatuanaki. Ko tena alofa, ne tuku mai ei ne ia tena Tama e tokotasi, ko te mea ke maua ne koe mo au, mo tatou katoa, a te katoatoaga o te alofa fakatamana. Iesu Keliso i tena olaga. A ia ne ola i te olaga loto maulalo. E alofa. Te tautua mo te fakamaoni ki tena Tamana, tela ne uga mai ne ia a ia. Ne seki fakafesili foki loa ne ia tena Tamana ki te togi o ana galuega. Ke oko ki tona mate i luga i te satauro. Ne oko ifo ki Seoli, kae i te tolu o aso, ne toe tu manumalo mai te tuugamau. Ne saeala ei ne ia te auala ki te ola e se gata mai. Tela ka maua ne koe mo au, mo tatou katoa, manafai e tumau tatou i te fakatuanaki, mo te loto katoatoa. Nei, ke oko eiloa ki te se gata mai, se gata mai eiloa. Amene. Fai mai te manatu autu o te lauga: Ko i au i te Ekalesia. Manuia taua talavou i te aso fakamanatu tenei. Ko te fakafetai ki luga i fanau mo fekau taua ne fai o fakalogo tatou ki ei, mo te aso tenei fakapitoa, te matou talavou, tena foki tatou mau te Ekalesia. E gali, e usitai, te fakalogo, laga, malie loto tena, sili atu te fakalogo i lo te fai o taulaga ki mua te Atua, kilo tatou ki te olaga o Iesu, e ui te faigata, te ala tu, ki te faolataga. A Iesu e usitai, e fakalogo, tumau tena fakalogo muna ko tona Tamana, me te fakataunu e ia te galuega fakaola ne vau ei o fai. Ko i au i te Ekalesia, laga tatou i te olaga tenei e uke a mea se malie ei tatou, maise i loto i te lau mo te galuega. Ko te ata tenei te ulumatua, ko te tala ne fakalogo tatou ki ei. Te ata foki tena o tatou i te olaga tenei. E lavea ei a te olaga fulitua, te se ava, se fakalogo, uiga o te tagata. E taua te fekau, e fakafesiligina. Toe kilo ifo a kita ki a ia eiloa. I lalo ifo o te malumalu, lima mafi, lima alofa o te Atua. E se taitai o lavea katoa ne tatou te fakasoaga mo te alofa o te Atua, tou olaga. Mea kola e manatu tatou e se lei, lava lei faeloa te alofa tauanoa o te Atua, tatou. Tona mana e sili atu i vaivaiga o tatou taki tokotasi. Kae taua fekau fakalogo tatou ki ei, fai mo akoakoga ki tou olaga fakatalavou, e pena foki ki tou olaga. Fai malaga o tatou i loto i te olaga tenei, i te fai tatou me ne tautali i Keliso. Ko te fakafetai, fakamanuia te Atua ki luga i fanau mo lauga ne fakalogo tatou ki ei, e pena faeloa takitaki olaga tou fanau, mana te Aliki. Se tusaga mo te aso tenei. Mai te tusi tela ko oti ne faitau mo tatou, 1 Timoteo tena faitau e 4, 11 ki te 16. A ko filifili ne au a te faitau e 12 ke fai matua. Kae fai penei: Ke mo a se tino e manatu māmā i a koe koi tamaliki. Kae ke fai koe mo fakaakoakoga ki tino fakatuanaki. I tau faipati, i tau amio, tau alofa, i tau fakatuanaki mo tou loto mā. Do not let anyone look down on you because you are young, but be an example for the believers in your speech, your conduct, your love, faith, and purity. Sa fai tou foliki mo mea tafia i tou olaga fakataki. Never stop leading by example because of your young age or because of your youth. Tena te manatu o fia mai ne au mo te aso fakapitoa tenei te talavou. Paul wrote this letter to Timothy to encourage him in his duties in the church. Two things. First, Paul wanted to instruct him on church leadership. And second, to warn him about the false teachings circulating in the church at the time. However, our text today focuses more on the first part, Paul's counseling of young Timothy and his role as a pastor and as a leader of the church. Paul was aware of Timothy's young age and the challenges he faced from those who looked down on him. It is clear from the text that Paul is instructing Timothy that regardless of age, a good leader and a servant of Christ is someone who sets a good example to others and is capable of being a true witness of Christ Jesus in their speech, their conduct, their way of doing things, their love, faith, and purity. These are the characteristics of a good leader and a servant of Christ. And Paul followed through with this instruction to Timothy by saying, "Do not let anyone look down on you because you are young, but be an example for the believers in your speech, your conduct, your love, faith, and purity." Folks, we are here to celebrate the youth 30th anniversary. It wasn't an easy ride. There were bumps and bruises along the way, a few tears here and there, and so forth. But we are grateful for God's loving grace for making it this far in our journey. Sometimes we often think that we are too young to serve the Lord. No, never doubt yourself. Never think that you are incapable of serving the Lord. Young Timothy was a God-fearing person because of the faith passed on to him by both his mother and grandmother. Likewise, we too must remember our humble beginnings and the faith that was planted in us by our parents and grandparents. So my message today is nothing short of the teachings of Paul. Do not let anyone look down on you because you are young, but be an example for the believers in your speech, your conduct, your love, faith, and purity. And I say, never stop leading by example because of your young age. Let's keep going and be champions of the faith. Let us be an example, hearers and doers of the word, by serving and leading others to Christ for his glory. Te tusi a Paulo tenei se tusi e fautua kae fakamalosi ki a Timoteo e uiga mo te tulaga fakafesagai o ia mo talaiga fakasetonu i loto i te ekalesia, pena foki mo te tulaga o te galuega mai se tona tulaga fakatakitaki. Timoteo se Kelisiano talavou mai Asia Foliki, tela ne fesoasoani malosi ki a Paulo i tena galuega fakamisionale. Mai tua ifo i te tiakinaga ne Paulo a Timoteo i Efeso, fanatu ki Maketonia, ne tusi atu ei ne Paulo tena tusi tenei o toe fakamalosi ki a Timoteo. E lua pogai taua tena tusi tenei. Tasi, ona ko lavea ne Paulo tulaga fakasetonu i loto i te ekalesia. E isi ko takutaku kae akoako ne latou talitonuga se. Tela la e taua ki a Paulo tena tusi atu ki a Timoteo o fakamalosi ke tumau i akoakoga tonu ne lagona ne ia, tumau i te fakatuanaki mo te alofa i a Keliso Iesu. E lua, Paulo e manako o fautua a Timoteo e uiga mo tena tulaga fakafaiakoga, tulaga fakatakitaki i loto i te ekalesia. Tulaga fakatalavou o Timoteo. Se taumate ko te tulaga tenei ne manako malosi ei Paulo o fakamalosi ki a ia, aua e iloa ne Paulo tulaga e mafai manatu fatauva ei Timoteo i a ia koi foliki, e seki tau mo te galuega fakatakitaki. Gata i ei, e iloa foki ne Paulo o isi ne kiloga fakasetonu, e se amanaiagina i tulaga fakatakitaki o Timoteo, ona me i a ia koi foliki. A akoakoga a Paulo e fakavae i luga i tulaga fakamatea, pulepulega mo te fakateletelega o te ekalesia, fakatasi mo uiga fakaasi kola e tau mo te tino Kelisiano, tela ko oti ne kalagagina ke fai mo tavini lei kae fakamaoni i loto i te ekalesia tapu o te Ia ko tusitusiga ko fai matua tatou i te Aso Tapu tenei, se vaega o te lua o pogai fautuaga a Paulo ki a Timoteo. Paulo ko faipati e uiga mo te tulaga fakatakitaki o te tino mo te fai o ia mo tavini fakamaoni a Keliso Iesu. E atagia i tusitusiga konei me te tulaga tenei e se tau o fakavae i luga i te matua o te tino, kae fakavae i luga i te mafai ne te tino ke fai tona olaga mo molimau i a Keliso Iesu, i tena faipati, i tena amio, tena alofa, tena fakatuanaki, o te loto ma. Konei a iloga taua o te takitaki mo te tavini fakamaoni o Keliso. E iloa lei ne Paulo tulaga fakatalavou tena tama fakateagaga ko Timoteo. Pogai foki tena ne fai atu ei ana muna fakamalosi konei, ke moa se tino e manatu mama i a koe, koe koi Koe tama. Kae ke fai koe mo fakaakoakoga ki tino fakatuanaki, i tau faipati, i tau amio, i tau alofa, i tau fakatuanaki, i tau loto mā. Te lotu tenei ko te lotu fakapitoa katoaga o te 30 tausaga vasega talavou i loto i te ekalesia tenei. Tonu au e uke faigata mo fui faiga. Au tau fakamatagi malosi i loto i te faiga malaga fakatalavou. E tokouke foki ko olo atu. Me fakamoemoega ke fai latou mo lupe fakalele, fai o latou olaga mo fakaakoakoga ki nisi. Molimau ei i Keliso Iesu, auā e taua tena komisiona. Ia ko nisi ko ulu mai, e isi latou e fou, ko nisi ko fakaeke aka ki suā lasaga ki olaga. Ia mo te fakamoemoega ke galue fakatasi. Fakatau fesoasoani, atiake te olaga lei, mo akoakoga fakakelisiano, fakalogo, ava ki matua, mataku ki te Atua. Mo akoakoga sili konei te olaga fakatalavou. Se maumau taimi i loto i te vasega tenei. Timoteo ne putiputi ake i loto i te talitonuga, mo te fakatuanaki. Tela ne muamua o ola i loto i tena tupuna fafine ko Loisi. Penā foki mo tena matua ko Eunike. Na Paulo i te lua o tusi ki a Timoteo ana muna, kae nei ko talitonu au me ko maua foki ne koe. Se a te mea ne maua ne Timoteo? Te fakatuanaki o tena matua mo tena tupuna fafine. Tela e se maumau tou taimi i loto i vasega tenei, manafai e fakamuamua faeloa ne tatou te Aliki i so se mea e fai ne tatou. Mo taua talavou, ave tou ola ke aoga. E maua ne tatou akoakoga a Iesu, e fai foki tatou mo tino molimau fakamaoni. Se gata i te fakalogo, penā foki te fai tatou mo tino tautali i te muna. I tau faipati, i tau amio, i tau alofa, i tau fakatuanaki. Penā foki mo tou loto mā. Mai konei e avatu te fakafetai lasi ki te taipola mua mo tena nofoaiga, fakafetai mo te tautua koulua i loto i te vasega. E se maumau galuega lei e fai mo te Aliki. Kae mo te taipola fou, fakamalo ki a koulua. Fakamanuia te Atua ki te lua nofoaiga, auā te takiga o te vasega i te loto o te Aliki. Penā foki te vasega katoa, manuia te Atua i otou olaga fakatalavou, penā foki mo lua fakamoemoega. Kae mai te manatu sili o te lauga, sa fai tou foliki mo mea e taofi ei tou olaga fakatakitaki. E vikia ne tatou tena alofa. Te pese ko fakatoka mai talavou. Tatou ka talo, kae toe avatu loa te agaga fakafetai fakamalo ki luga i fanau talavou a tatou. Ko te tusaga ne fai ne latou i te Aso Tapu tenei, te tapuakiga, vikiga ne fakatoka ne latou, ia ko te talosaga, e penā foki mo fekau taua ne fakalogo tatou ki ei, fakafetai lasi. E fakatatou ki te talo. Fakafetai te Atua, te matou Tamana fakatelagi. Maluga faeloa vikiga mo tavaega i loto mo agaga o matou taki tokotasi. Tela ko iku mo te manuia a te tapuakiga fakapitoa fanau talavou. Talitonu faeloa matou me ia koe ne kau fakatasi, takitaki foki matou tou Agaga. Tenei ko penei atu ei matou i ou mua. Malie fiafia foki matou i tulaga o tau fakatokaga te Atua, i vikiga mo talosaga maise tau muna. Fakalogologo matou ki ei e aoga mo matou olaga talavou, olaga kausaki. Te Atua, ko i maua ne matou a te faitau tenei te Aliki. Fakafetai mo mea nei katoa ne fai ne koe mo matou. Te Atua, se galo se puli ei tau fakaolataga tela ne auala mai tau Tama ko Iesu. Talo matou ke tumau tou kau fakatasi mai. Ia penā foki tou fakamalosi mai ki luga i matou. Ko te mea ke tumau te kilo atu matou ki a koe Iesu. Mau te fakamoemoe matou, me ko koe fua e maua ei ne matou a te ola nei mo te ola e se gata mai. Fakamanuia ne koe fanau talavou matou. Ia oko ki matou taki tokotasi te Atua. Matou e fakafetai mo fakamanuiaga. Te Atua e maua ei ne matou te olaga fiafia, olaga malie matou. Talo matou fakamanuia ne koe mea alofa maua ne matou i te itula tenei. Ko e tuku atu ne matou e tusa i tau galuega i luga i te fenua tenei. Penā fakamanuia ne koe a loto ne foaki ne latou. Ke tumau mai luga i matou katoa nei, au fanau, manuia mo filemu o koe te Atua Tamana. Penā foki te alofa tauanoa o Iesu Keliso te matou Aliki fakaola. Mafutaga e se motusia mo koe Agaga Tapu nei, ke oko atu ki te se gata mai, se gata mai eiloa. Amene.